Qaillun Qucillgaam Qiuglignek Iingellra. Yupiit Quliraat. Jean Cook-am qulirillra. Kuigilngurmium Elsie Jimmy-m igautellra. Yugtun igaumallrat kitugcetellrak Anna Andrew Nunapicuarmiu, Betty Gilman Atmaulluarmiu. Nutem pilinguartet Elsie Jimmy Kuigilngurmiu, Levi Hoover Kassiglurmiu, Renee Crow Naparyarrarmiu, Kelly Lincoln Qipnermiu. Computer-akun pilingualleq-llu Kara Brunk Salcha-rmiu. Naaqistet Nugaraq Shields, Kangrilnguq Shields, Piyuuk Shields. Tua-lli-wa-gguq una qucillgaq kiirrarmi uitaaqellria kuigem ceniini. Tua-llu-gguq cat iliitni naunraat assiriata pilliniuq, "Atak wiinga pavavet neryaqerlii, atsat arulliut." Ayiimi-llu-gguq kuigem ceniini teggalqumek tangrrami tuavet iigni elliqerlukek qanqerluni, "Ukuuk, wani murilkurqitek. Cam pikatek qayagaurniartutek." Tua-i-llu-gguq pavavet keluagnun iigmi tagluni neryalliniluni. Neryainanrani-gguq piqerlutek camkuk iik qayagaurtuk. "Yuut, yuut agiirtut!" Tua-i-llu-gguq cukatacirramitun aqvaqurturluni iigni taukuk ullallinilukek. Qaillun-llu tanem iigni nallunritakek nanluciak? Tua-i-llu-gguq tekicamikek as'arrlukek kiarcaaquq. Aren cataunani-gguq man'a avatii. Ukegkut-wa-gguq yaqulget agiirtellriit. "Arenqiapaa, yugunritut!" Ataam-llu-gguq ellirraarlukek neryalliniluni. Piqerlutek-gguq am camkuk qayagaungartuk. "Yuut, yuut agiirtut!" Tua-i-llu-gguq am cali cukatacirramitun iigni ullagarrlukek all'ukek kiarquyaaqelliniuq. Aren man'a-gguq avatii catangssagaunani. Un'a-wa-gguq murak atreskii kuigem. "Arenqiapaa, yugunrituq una!" Ataam-llu-gguq tua-i neryarluni cali. Neryainanrani-gguq am amkuk iik qayagaurtuk. "Yuut, yuut agiirtut!" Aren ellminek-gguq qanrutuq, "Iqluquqtarciqagnga am." Ullagpek'nakek-llu-gguq. Piqerlutek-gguq amkuk iik ataam qayagaurtuk. "Yuut, yuut agiirtut!" Umingurnginarlutek-llu-gguq eriniik. Aren-gguq cukangnaqarturlurluni ullagarrlukek piyaaqak. Imkuk iik tayima ulem-gguq tekicakek atertellinilriik tuaken uitavimegnek. Aren tua-i-gguq qaill' tangerciigalami iikaminek naunranek kiartuq. Ciuqlirmi-gguq naspaayaaquq tan'gerpiignek. Aren camek-gguq tangrrutesciiganani tan'germek taugaam. Tua-i-llu-gguq egglukek allagnek cali kiarrluni. Piqerluni-gguq ukunek naunranek kiartuq. Pilliniuq-gguq, "Ukuk waniw' nutaan assirciqsugnarquk." Aren-gguq am acaaqak. Tangellra man'a kukupaglainauluni camek mecikutesciiganani. Tua-i-llu-gguq miluuqaarlukek allagnek kiartuq. Piqerluni nataqucami tumagliignek acaaqak. Aren man'a-gguq tangellra kavirpagluni camek tangrruskauvkenani. Tua-i-llu-gguq am taukuk miluutellinilukek maavet. Allagnek am tua-i kiartelliniluni. Piqerluni-gguq am nataqutuq uingiarnek. Piuq-gguq, "Nutaan ukuk assirciqsugnarquk." As'arrlukek-gguq kiarquyaaquq man'a tangellra kavircenani tairvagluni-llu. Aren am tua-i allagnek kiartelliniuq. Piqerluni ukunek surarugarnek kiartuq. Piuq-gguq, "Nutaan-tuq ukuk assirciqelriik." Tegullinii-llu-gguq naspaalukek all'ukek. Aren man'a-gguq atam nutaan tangellra assiriqertellria. Tan'gercetevkenani, kavirpagpek'nani, kukupangqerpek'nani wall' tairvagpek'nani. Tua-i-gguq taukuk surak acamikek waten qanlliniuq, "Wak'nirnek ayagluteng kinguvrenka qucillgaat iingqerniartut qiuglinek." Iquklituq. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.